آل پارٹیز کیچ، آل پارٹیز پنجگور اور آل پارٹیز گوادر کا مشترکہ اجلاس لوکل گورنمنٹ تربت کے کانفرنس ہال میں منعقد ہوا۔ مشاورتی اجلاس میں سرحدی تجارت، بجلی بحران، امن و امان، لاپتہ افراد سمیت دیگر مسائل پر اظہار خیال کے بعد مکران ڈویژن کی سطح پر مشترکہ جدوجہد کے لیے آل پارٹیز مکران کا قیام عمل میں لایا گیا۔ متفقہ طور پر کیچ، گوادر اور پنجگور کے آل پارٹیز کے سربراہان پر مشتمل تین رکنی کابینہ تشکیل دی گئی۔ اتفاق رائے سے آل پارٹیز مکران کے کنوینئر نواب شمبے زئی، ڈپٹی کنوینئر عبدالغفور ہوت اور ترجمان علاؤالدین ایڈووکیٹ کو منتخب کیا گیا۔ میر عبدالغفور ہوت، علاؤالدین ایڈووکیٹ اور نواب شمبے زئی نے وش نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بنیادی طور آل پارٹیز مکران کہ مرچی ما آئی ءِ تشکیل کہ کتا، آ سائیں ڈسٹرکٹانی ہما کامن کسیں ایشوز کہ آ مشترک آں، آئی ءِ توکا امن و امان ایں، آئی ءِ توکا کستیں بارڈر ایں، آئی ءِ توکا کستیں لین و بجلیانی مسئلہ ایں، آئی ءِ توکا بے روزگاری ءِ مسئلہ ایں۔ اے چار و پنچ انچیں ایشوز ایں کہ اے کسے کامن ایں، یکسان اثرات ایں اشانی سائیں ڈسٹرکٹانی سرا۔ اے بنیادا ما سائیں ڈسٹرکٹانی پارٹیز یک جاگہ کتگاں، یک مؤثریں آوازے کستیں ما جوڑ کنگا ایں، تاں بہ شر ءَ چہ شتر اور بہتریں اندازے ءَ کستیں ما وتی مخلوق ءِ کستیں ڈیفنس ءَ کت بکنیں۔ مکران جوڑ بیتا، مشا آل پارٹی دریگتیں آل پارٹی بلوچستان جوڑ بہ بی۔ مکران ای خاطر کہ مکران یک پولیٹیکل علاقہ اے، مکران تاریخ ءَ چہ قبائلی علاقہ اے نہ ایں، ای سیاسی علاقہ اے، او زمانگ ءَ چہ نی چو کہ ای حالات انچو جوڑ کنگ بوتگاں یا حالات انچو مخدوش کنگ بوتگاں، مکران ءِ معاشی تعلق گوں ایران بارڈر ایں۔ آل پارٹی مکران ہمے مطالبہ کنت کہ لہذا حکومت پاکستان، بلوچستان حکومت پاکستان ءَ چہ کہ اے مکران چو کہ آئی ءِ دار و مدار، معاشی دار و مدار گوں ایران بارڈر ایں، ما مطالبہ کناں کہ بارڈر ءِ سرا قدغن مہ بی۔ ما کوشش کناں کہ ایشی تا امن ءَ بحال بکناں و امن ءِ بحال کنگ ءِ واستہ ہمارا ادا درسیں پارٹیانی اتحاد ءِ ضرورت ایں۔ اما یک اسٹیپے ءَ شریں دیما شتگاں، درسیں پارٹیاں ما یکجا کنگ ءَ کامیاب بوتاں اور ایشی مرچی اتحاد ءِ ما اعلان کرتا۔ انشاءاللہ ما کوشش کناں اے اتحاد ءِ ذریعہ تھرو آؤٹ پنجگور، مکران، تربت، گوادر ایشی تا امن و امان ءِ بابت ءَ ما گوں اد ءِ ذمہ داریں ادارہاں گوں اے معاملات ءَ وتی ایر کناں، ایشاں گیش گیروار کنگ ءِ کوشش کناں۔ اگر مئے جاگہ گپ ءَ رو، ما نہ کسیں طریقہ کار ءِ مطابق ہما تعاون ءِ واستہ تیار آں۔ اجلاس میں کیچ سے نواب شمبے زئی، ظریف زدگ بلوچ، یونس جاوید، گوادر سے میر عبدالغفور ہوت، سعید فیض ایڈووکیٹ اور امان جمعہ، پنجگور سے ایڈووکیٹ علاؤالدین، آغا گل اور طاہر بلوچ آل پارٹیز مکران کے ممبران منتخب ہو گئے۔ وش نیوز، کیچ، بلوچستان۔